A yet 20 k'al 21 way xajaw diciembre yul ab'il 2023 ti', a Ministerio Soldados de Cristo hoq ya'ok jun campaña de evangelismo b'ay Comunidad Nuevo Santiago. Axa maktxel hoq alon sq'anej Komam Dios, aton hermano pastor Ignacio Loarca. Tema hoq kuylayoq: Tzet swatx'il chi yaq' jun evangelio ti' ayon yet chi ja'on ok yin kok'ul. Axa yet skab' aq'b'al: Jun ak' aljil yin Cristo. A yet chi ek' k'u yet 21, ay actividad yetoq masanil heb' unin. Ay regalos y ay k'ax piñata. A yin juntzan actividades tu' hoq b'itnoq Soldados de Cristo k'al yetoq heb' Soldados Kids. Cada día con Cristo me llena de perfecta paz. Cada día con Cristo. Junjun unin ib'ijoq ok scuaderno, slápiz, sborrador k'al scrayón. Ay lob'ej masanil heb' ayek' yet jun k'ual tu'. A yorail ayilal yet junjun q'eqb'intaqil, 6 de la tarde. Axa yorail ko actividad yetoq heb' unin, 8 de la mañana. A yet juntzan k'ual tu' kaw wal hoq jaq' tzalojb'oq kok'ul heyetoq. Yuj tu' chi jaq' awteb'al b'ay jantaq heb' kajyom b'ay yul smaqb'ej San Mateo Ixtatán. Ma xin junoqxa comunidades ay skawilal Comunidad Nuevo Santiago.